ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ንሕጂ ኣብ ዝተዳለወ ዜናታት፣ ኣብ ሱዳን ዘሎ ኩነታት፣ ኢራን ንኢትዮጵያ ድሮን ምሻጣ ምሕባሩ፣ ኣብ ኢትዮጵያ ንማዕከናት ተወሲድለን ዘሎ ስጉምቲ፣ ጌታቸው ረዳ ብዛዕባ ደሴን ዘሎ ውግኣትን ኣመልኪቱ ዘሕለፎ እዋናዊ ዜና፣ ሩዋንዳ ካብ ቤልጅም ዝተመልሰላ ቅርስታትን ካልእን ዘደህስስ ክኸውን እዩ። ናይ ወትሪ ተኸታተልቲ እዛ ቻነል ንምዃን ድማ ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኽብሪ ይዕድመኩም። ኣብ ሱዳን ብሰንኪ ዝተፈጸመ ዕልዋ መንግስቲ ዝተፈጥረ ቅልውላው ጌና ኣይሃደአን ኣሎ ይበሃለሉ ኣብ ዘሎ ግዜ፣ ተቓወምቲ ናይቲ ዕልዋ መንግስቲ ሎሚ ኣብ ካርቱም ከምኡ ድማ ኣብ ካልእ ክፋላት ዓለም ኣብ ዝርከባ ከተማታት ሰላማዊ ሰልፊ ክገብሩ ምዃኖም ተገሊጹ ኣሎ። መንግስቲ ኣሜሪካ ድማ ብመንገዲ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት እታ ሃገር ኣንቶኒ ብሊንከን ጌሩ ኣውጺኡ ኣብ ዘሎ መግለጺ፣ መንግስቲ ኣሜሪካ ኣብ ጎኒ ህዝቢ ሱዳን ጠጠው ከም ዝብል፣ ኣብታ ሃገር ሲቪላዊ መንግስቲ ናብ ስርሑ ክምለስ፣ ከምኡ ድማ ኣብ ልዕሊ ተቓወምቲ ሰልፈኛታት ጎነጽ ኣብ ጥቕሚ ከይውዕልን መሰላት ክኽበርን ጸዊዑ ኣሎ። ብጀካዚ እውን፣ ወተሃደራውያን መራሕቲ ሱዳን ነቶም ኣብ ትሕቲ ቀይዲ የእትዮሞም ዘለዉ ናይ ሱዳን ሲቪላውያን መራሕቲ ፈቲሖም፣ በቲ ኣብ 2019 ኣብ ጁባ ዝተፈረመ ውዕል ክቕየዱ ጻውዒት ኣቕሪቡ ኣሎ። ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኢራን ሓድሽ እገዳ ኣጽኒዓ ከም ዘላ ተገሊጹ። ሕጂ ይወጽእ ዘሎ ዜናታት ከም ዝሕብሮ፣ እቲ ሕጂ ኣብ ልዕሊ ኢራን ተነቢሩ ዘሎ እገዳ ምስ ኢትዮጵያ እውን ምትሕሓዝ ኣለዎ ዝብል ኮይኑ፣ እዚ ኸኣ ኢራን ንኢትዮጵያ ድሮን ወይ ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ከም ዝሸጠትላ ተረጋጊጹ ዘሎ ብምዃኑ እዩ። ክፍሊ ገንዘብ ኣሜሪካ ኣውጺኡ ኣብ ዘሎ ዕላዊ ዝኾነ መግለጺ፣ እቶም ሓለዋ ሳውራ ኢራን ተባሂሎም ዝፍለጡ ሓይልታት እታ ሃገር፣ ምስ ኢራን ርክባት ንዘለዎም ዕጡቓት ጉጅለታት፣ ንኣብ ሊባኖስ ዝርከብ ሕዝቦላህ ዝበሃል ዕጡቕ ጉጅለ፣ ነታ ኣብዚ እዋን ብኲናት ተሓሚሳ ዘላን እቲ ኣብኣ ዘሎ ግጭት ነቲ ዘላቶ ዞባ ኣብ ቅልውላው ከየእቱ ተሰጊኡ ዘሎ ኢትዮጵያን ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ከም ዝቐረቡ ተረጋጊጹ ብምህላዉ፣ ነዚ ሕጂ ተወሲኑ ዘሎ እገዳ ክውሰድ ከም ዝተገብረ ተገሊጹ። ኣብ ክፍሊ ገንዘብ ኣሜሪካ ምክትል ዋና ጸሓፊ ዝኾነ ዋሊ ኣድያሞ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ፣ ኢራን ኣብዚ ዞባ ድሮናት ምሻጣ ንናይቲ ዞባን ዓለምን ርግኣት እያ ኣብ ሓደጋ ተእቱ ዘላ። ኢራን ከምኡ ድማ ወከልታ ዝኾኑ ዕጡቓት ጉጅለታት ኣብ ልዕሊ ሓይልታት ኣሜሪካ፣ መሓዙት ኣሜሪካን ናይ ዓለም ለኸ መራኽብ ጽዕነትን በዘን ድሮናት ገይሮም መጥቃዕቲ ፈጺሞም ይፈልጡ እዮም ብምባል፣ እቲ ክፍሊ ንኢራን ተሓታቲት ምግባር ክቕጽል ከም ዝኾነ እውን ሓቢሩ ኣሎ። እዚ ሕጂ ተወሲኑ ዘሎ እገዳ ኸኣ ኣብ ልዕሊ እቲ ነተን ድሮናት ዘፍሪ ዘሎ ኣካል ሓለዋ ሰውራ ኢራን ዝኾነ ጨንፈር ኮይኑ፣ እዚ ጨንፈር እዩ ኸኣ ኣብ ናይ ስዑድያ ናይ ነዳዲ መጻረዪ ኣብ 2019 መጥቃዕቲ ገይሩ ነይሩ ተባሂሉ እውን ተኸሲሱ ዘሎ። ኣብ ዝሓለፈ ቀረባ ኣዋርሕ ድማ ዝተፈላለዩ ክኢላታት ብናይ ሳተላይት ስእልታት ተሓጊዞም ኣብ ኢትዮጵያ እተን ሙሃጅር 6 ተባሂለን ዝጽውዓ ድሮናት ኢራን ከም ዘለዋ ገሊጾም ነይሮም እዮም። በዓል መዚ ሜድያ ኢትዮጵያ ኣብታ ሃገር ዝርከባ ማዕከናት ዜና ካብ ወጻኢ ዝቃላሕ መደባት ከየቃልሓ ኣዚዙ። በዓል መዚ ሜድያ ኢትዮጵያ እቲ ሕጂ ወሲድዎ ዘሎ ውሳነ ካብ ትማሊ ዕለት 29 ግብራዊ ዝኸውን ኮይኑ፣ ሓላፊ ናይቲ መንግስታዊ ትካል ዝኾነ መሓመድ እድሪስ ኣፍሊጥዎ ከም ዘሎ ከኣ ኣብታ ሃገር ዘለዋ ማዕከናት ካብ ወጻኢ ብመንገዲ ሳተላይት ዝፍኖ መደባት ከይዝርግሓ ክኽልከላ እየን ኢሉ ኣሎ። ንሱ ወሲኹ ኣብዚ እዋን ናይ ወጻኢ መደባት ዘመሓላልፉ ናይ ኤፍ ኤም መደበራት ሬድዮ ብጀካ እቲ ቁጽጽር ዘይተገብረሉ ዘሕልፍዎ መደባት፣ ነዚ ሕጂ ዘሎ ኩነታት ሃገርና ኣብ ግምት ዘየእተወ መደባት ክዝርግሓን ሃገራዊ ድሕነት ኣብ ሓደጋ ከእትዋን ይኽእላ እየን ብምባል ነቲ ውሳነ ወሲዶሞ ከም ዘለዉ እዩ ኣፍሊጡ። ብጀካ እዚ እውን መደበራት ሬድዮ ናይታ ሃገር ኣብ ማሕበራዊ፣ ፖለቲካውን ቁጠባውን ጉዳያት ኢትዮጵያ ኣተኲረን መደባት ክሰርሓ ይግባእ ብምባል ድሕሪ ሕጂ ናይ ወጻኢ መደባት ከየቃልሓ ሓድሽ ውሳነ ተወሲዱ ኣሎ። ሓንቲ ካብዘን እዚ ውሳነ ዝጸልወን መደበራት ምስ ድምጺ ኣሜሪካ ናይ ስራሕ ዝምድና ዝነበራ ኣሃዱ ሬድዮ ኮይና፣ ምስ ደገ ዘለዋ ርክብ ከተቋርጽ ድማ መምርሒ ተዋሂብዋ ኣሎ። ኣብ ዝሓለፉ 11 መዓልታት ዝኾነት ሰብኣዊ ረድኤት ዝጸዓነት መኪና ናብ ትግራይ ከም ዘይኣተወት፣ ብጀካ እዚ ድማ ኣብ ዝሓለፉ ሰለስተ ኣዋርሕ ንሰብኣዊ ረድኤት ዝኸውን ቀረብ ነዳዲ ናብታ ክልል ከም ዘይኣተወ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ገሊጹ። ቤት ጽሕፈት ምውህሃድ ሰብኣዊ ረድኤት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣብ ዘውጽኦ ጸብጻብ ሰብኣዊ ኩነታት ሰሜን ኢትዮጵያ፣ ረድኤት ጽዒነን ናብቲ ክልል ዝተበገሳ መካይን ካብ ሰብ መዚ ፍቓድ ክሳዕ ዝረኽባ ኣብ ሳሜራ ክልል ዓፋር ደው ኢለን ከም ዘለዋ ሓቢሩ። ናይቲ ብሰንኪ እቲ ኣብታ ክልል ዝተወልዐ ኲናት ተጸባዪ ህጹጽ ረድኤት ኮይኑ ዘሎ ህዝቢ ጠለብ ንምምላእ፣ መዓልታዊ መግቢ፣ ካልእን ነዳድን ዝጸዓና 100 መካይን ናብታ ክልል ክኣትዋ ከም ዘድሊ ዝሓበረ እቲ ትካል፣ ካብ 12 ሓምለ ንነጀው እቲ 15 ሚእታዊት ጥራይ ምቕራብ ከም ዝተኻእለ ይገልጽ። ብሰንኪ ሕጽረት ቀረብ ነዳዲ፣ መብዛሕትኦም ኣብ ሰብኣዊ ረድኤት ዝዋፈሩ ትካላት ንዝዓበየ ክፋል ንጥፈታቶም ኣደስኪሎምዎ ምህላዎም እውን እቲ ጸብጻብ የመልክት። ካሊእ ምስ ትግራይ ብዝተሓሓዝ ድማ፣ ኣብ ኲናት ትግራይ ንዝተፈጸሙ ግፍዕታትን ገበናት ኲናትን ኣመልኪቱ ዝተኻየደ መጽናዕቲ ዝመጽእ ሰሙን ወግዓዊ ከም ዝግበር ተፈሊጡ። ኣብ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ቤት ጽሕፈት ሰብኣዊ መሰላት ወግዓዊ ከም ዝገበሮ እቲ ጸብጻብ መጽናዕቲ ኣብ ዝመጽእ ረቡዕ እዩ ክቐርብ። እቲ ቤት ጽሕፈት ምስ ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ኢትዮጵያ ብሓባር ዘካየድዎ መጽናዕቲ፣ ኣብ ኲናት ትግራይ ተፈጺሞም ዝበሃሉ ጥሕሰታት ሰብኣዊ መሰላት፣ ሰብኣውን ናይ ስደተኛታት ሕግን ከም ዝፈተሸ ተሓቢሩ ኣሎ። እቶም ጥሕሰታት ከኣ ብኹሎም ኣብቲ ኲናት ዝሳተፉ ዘለዉ ኣካላት ተፈጺሞም ከም ዝበሃሉ መግለጺ ቤት ጽሕፈት ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት የመልክት። ላዕለወይቲ ኮሚሽነር ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ሚሼል ባቸለት 3 ሕዳር 2021 ነቲ ሓበራዊ መጽናዕቲ ካብ ጄኔቫ ወግዓዊ ክትገብር ምዃና ተገሊጹ። ኣብቲ መግለጺኣ ከኣ ርኽበታት እቲ መጽናዕቲ፣ መደምደምታን ለበዋታትን ከተቐርብ ከም ዝኾነት ተገሊጹ ኣሎ። ቤት ጽሕፈት ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ምስ ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ኢትዮጵያ ብምዃን ዘካየድዎ መጽናዕቲ፣ ኲናት ትግራይ ካብ ዝጀመረሉ 3 ሕዳር 2020 ክሳብ 28 ሰነ 2021 ንዝነበረ ኩነታት ከም ዝዳህሰሰ ተፈሊጡ። ካብ 16 ግንቦት ክሳብ 31 ነሓሰ 2021 ኣብ ዝነበረ እዋን ዝተኻየደ ኮይኑ፣ ዝተፈላለያ ዞባታት ትግራይን ኣገደስቲ ዝበሃሉ ካብ ትግራይ ወጻኢ ዝርከቡ ከባቢታትን ሸፊኑ ኣሎ። እቲ ጉጅለ ምጽራይ ምስ ግዳያት፣ መሰኻኽር ዓይንን ካልኦት ምንጭታትን 269 ቃለ መሕትት ኣካይዱ ኣሎ ክብል እዩ ቤት ጽሕፈት ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ዝገልጽ። ብሰንኪ እቲ ኣብ ትግራይ ዝተወልዐ ኲናት በሽሓት ዝግመቱ ሰላማውያን ሰባት ከም ዝተቐትሉን ኣካላዊ መጉዳእቲ ከም ዝበጽሖምን ይግለጽ። ሓይልታት ትግራይ፣ ሰራዊት ፈደራልን ኣብ ጎኑ ዝዋግኡ ዘለዉ ካልኦት ሓይልታት ኣምሓራን ዝኣመሰሉ ሓይልታት ሓያል ኲናት ከካይዱ ድሕሪ ምጽናሕ፣ ትማሊ ኣማስዩ ሰንትራል ኮማንድ ሓይልታት ትግራይ ሓይልታቶም ንከተማ ደሴ ንምቁጽጻር ጀሚሮም ኣለዉ ድሕሪ ምባል፣ ሎሚ ንግሆ ጌታቸው ረዳ ንማዕከን ዜና ሮይተርስ ሂብዎ ኣብ ዘሎ ሓበሬታ፣ ሓይልታት ትግራይ ምሉእ ብምሉእ ንከተማ ደሴ ክሕዝዋ ክኢሎም ከም ዘለዉ ገሊጹ። ጌታቸው ረዳ ኣብቲ ምስ ማዕከን ዜና ሮይተርስ ብመንገዲ ቴሌፎን ዝገበሮ ርክብ፣ ሓይልታት ትግራይ ንሰራዊት ፈደራል ካብታ ከተማ ብምውጻእ ነታ ከተማ ሒዞማ ከም ዘለዉ፣ ናብ ከተማ ኮምበልቻ ገጾም ከኣ ይጉስጉሱ ከም ዘለዉ ገሊጹ። ብጀካ እዚ እውን ጌታቸው ረዳ ሓይልታት ትግራይ ብዝሒ ዘለዎም ሰራዊት ፈደራል ማሪኾም ከም ዘለዉ ንማዕከን ዜና ሮይተርስ ሓቢሩ ኣሎ። ኣብ ሩዋንዳ ኣምባሳደር ቤልጁም ሃገሩ ኣብ እዋን ባዕዳዊ መግዛእቲ ዝወሰደቶም ባህላዊ ሙዚቃታት፣ ደርፍታትን ዛንታታትን ብወግዒ ንመንግስቲ እታ ሃገር ኣረኪቡ። እቶም ኣብ ግዜ መግዛእቲ ዝተቐድሑ ናይ ስነ-ጥበብ ስርሓት ብዲጂታላዊ ቅዳሕ ንሩዋንዳ ከም ዝተዋህብዋ ተፈሊጡ ኣሎ። ካብ 1954 ጀሚሩ ዝተቐድሑ ልዕሊ 4000 ደርፍታትን ሙዚቃን ዝርከብዎም ኮይኑ፣ መብዛሕትኦም ኣብ ቤልጁም ብራስለስ ቤተ መዘክር ሮያል ሰንትራል ኣፍሪቃ ተዓቂቦም ዝጸንሑ እዮም። እዚ ቀዳማይ ስጉምቲ እዩ። ካብ ቤልጅም ውርሻታትና ዝኾነ ብዙሕ ንብረትን ነገራትን ንጽበይ ክብል ሓደ በዓል ስልጣን ኣካዳሚ ባህላዊ ውርሻታት ሩዋንዳ ተዛሪቡ። ከም ዝፍለጥ ሓይልታት ቤልጅም ነታ ካብ ምብራቕ ኣፍሪቃዊ ግዝኣታት ጀርመን ዝነበሩ ከባቢታት ሓንቲ ዝኾነት ሩዋንዳ ኣብ እዋን ቀዳማይ ኲናት ዓለም እዮም ተቖጻጺሮማ። እቶም ሎሚ ተመሊሶም ዘለዉ ደርፍታት፣ ሙዚቃታትን ዛንታታትን ህዝቢ ክሪኦም ኣብ ዝኽእል ቤተ መዘክር እታ ሃገር ክቕመጡ ምዃኑ እውን ተሓቢሩ ኣሎ። ሩዋንዳውያን መናእሰያት በዞም ተመሊሶም ዘለዉ ባህላዊ ሙዚቃን ስነ ጥበብን ክመሃሩ ከምኡ ድማ ከነቓቕሑ እዮም ክብል እውን እቲ በዓል ስልጣን ናይ ሩዋንዳ ወሲኹ ሓቢሩ ኣሎ። ንሕጂ ዝተዳለወ ዜናታት እዚ እዩ ነይሩ። ብካልእ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ንዓኹም።